Kapau ʻokú ke saiʻia he meʻa ko ení ke share ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. ʻOku ou fakaʻamu ke u lea heni ki he pe ʻoku tupu mei he hā ʻa e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi kovi ko ē ʻoku hoko ʻi he moʻuí. Hangē ko e ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku hoko, ʻene hoko ʻi hotau fonuá ʻa e tsunami, pe hoko ʻa e Covid, pe ʻalu ke fakalalahi. Meʻa ni ko Sētane koā, ʻoku lahi e fakakaukau ko e faifekau tokolahi ʻe tokua ko Sētane ʻokú ne fai e ngaahi kovi ko iá. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo fakamahino kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mafai ʻa Sētane ʻiate ia pē tuku kehe ʻo ka ʻoange kiate ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko Sīsū Kalaisi pē ʻokú ne puleʻi ʻa Sētane mo e tēvolo. ʻOku ʻikai ha meʻa ia, ko e meʻa pē eni ʻoku fai ʻe he tēvoló ʻiate ia pē. Fanongo ki he ngaahi talanoa eni ko ē ʻa e Tohi Tapú. Manatuʻi naʻa nau hanga ʻo tukuakiʻi ʻa Sīsū ʻo pehē tokua ko e mafai ʻo Sētane ʻokú ne fai ʻaki ʻene kapusi tēvolo. Talaange ʻe Sīsū ʻi Maʻake vahe 3, veesi 27. Talaʻehai ʻe lava ʻe ha taha ke hū ki he fale ʻo ha toʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ko e toʻá ko Sētane. ʻIkai lava ʻe ha taha ia ke hū ki he fale ʻo e toʻa ko ení ʻo vete ʻene koloá. ʻA ia ʻoku mahino ai ko e kakai ko ē ʻoku ulusino ʻa e tēvoló, ko e koloa ia ʻa e tēvoló. ʻIkai ke lava ha taha ia ʻo hū ki he fale ʻo e toʻa ko iá ke veteange mai e kakai ko iá kae ʻoua ke ne haʻi ʻa e toʻá, pea te ne toki lava ke vete hono falé. ʻA ia, ko e toʻa pē Sētane ka kuo ʻosi haʻi ia ʻe Sīsū Kalaisi, ko hono ʻuhinga ia ʻoku mafai ʻa Sīsū Kalaisi ia ke veteange ʻa e faʻahinga kakai kotoa pē ʻoku ulusino ʻa e tēvoló, pea mo e mafai ʻo e tēvoló. ʻOku ʻikai ke lava ʻe he tēvoló ke pule ʻiate ia pē ki ha meʻa, tuku kehe ʻa e meʻa ʻoku ʻoange kiate ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ngata ai ka mou manatuʻi ē, ʻe hanga ko ē ʻe Sīsū ko ē ʻo kapusi e fuʻu kongakau, ʻo haʻu leva e fuʻu fanga tēvolo ko iá, talamai ʻe Mātiu vahe 8, veesi 31 ki he 32, pea kole kiate ia ʻe he kau tēvoló ʻo pehē, ka ko hoʻo kapusi kimautolu, tuku ke mau hū ki he fanga puaka na. Pea ne pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻalu pē. Pea nau hū mai ki tuʻa ʻo ʻalu atu ʻo hū ki he fanga puaká. Pea mahino e meʻa naʻe hokó, mahino e talanoá. Naʻa nau kole ki he ʻEikí. Pea hanga ʻe he ʻEikí ʻo fakangofua kinautolu ke nau hū ki he fuʻu fanga puaká. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke nau lava nautolu ʻo hū pē ki he fanga puaká ke fakamaumau ki he fuʻu fanga puaka tokolahi ko ení. Kae ʻoua kuo fakaʻatā kinautolu ʻe he ʻEikí. ʻA ia, ko e ʻEikí pē ia ʻokú ne puleʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he māmá ko ē, ʻa e maumau ʻa e fuʻu fanga puaká, ʻa e fakamoʻui ʻo e ongo tangata ko ē naʻe ʻāveá. Pea ko hono moʻoní, te tau kole pē ki he ʻEikí ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e mo e talanoa ko e meʻa hono tolú, ko e talanoa ko ē tangataʻeiki ko ē, talamai naʻe haʻu mo hono kiʻi foha. ʻIate ia e faʻahikehe fakanoa, talanoa ki ai ʻa Maʻake vahe 9. Pea talamai ko e fakamatala ko ē ʻa e tangatá ki hono kiʻi fohá ʻo pehē, neongo pe ko e fē ha potu ʻe puke ai e faʻahikehé, ʻokú ne haʻaki, pea koa hono ngutú, pea ngaiʻi hono nifó mo ne mate. Pea naʻá ne haʻu ʻo lea ki heʻene kau akó ke kapusi ia, ka naʻe ʻikai te nau mafai. ʻA ia, mahino ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai he foʻi konga ko ení. Ka ʻi ai ha feituʻu ʻoku siʻisiʻi ai e tui ko ē ʻa e kakai lotú. Kau ʻaposetoló naʻe lea ange ʻa Sīsū kiate kinautolu, ʻa e faʻahinga tui vaivai. Ka ʻi ai ha feituʻu ʻoku siʻisiʻi ai e tui ʻa e kakai lotú ki he mafai ko ē ʻo e ʻEikí ke ne kapusi e tēvoló, ʻoku fakaaoao e tēvoló e feituʻu ko ē. Pea ʻoku ou sio ki he anga ko ē ʻetau moʻui faka-Tongá, ʻetau kei tui tēvoló, anga ko ē ʻetau ngaahi putú, ʻoku ʻikai ke ngofua ke tau kai he feituʻu fai ʻāpō, pea ʻoku ʻikai ke ngofua ke tafi e feituʻu ko ē naʻe fai ai e putú, pea ka ʻatu ia ki faʻitoka, tokua ke tau loto ke lī ha meʻa ki he faʻitoká, naʻa ʻiloange kae tō ha foʻi faʻo he pekiá, pea puke ai ha taha. Mou sio ki heʻetau tui tēvoló, teʻeki ke tau lava tautolu ke tau tui ʻoku mafai ʻe Sīsū ke ne hanga ʻo fakavaivaiʻi e tēvoló, pea ʻikai lava e mafai ʻa faʻitoka mo e tēvolo mo mate ke fai ha meʻa kiate kitautolu kei moʻuí, koeʻuhi ko Sīsū ʻoku pule. Koeʻuhi ko ʻetau kei tui tēvoló, ka ʻi ai ha feituʻu kei mālohi e taʻetui ki he mafai ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo hono māfimafi ko ē ke fakavaivaiʻi e tēvoló hangē ko kitautolu Tongá, ʻoku fakaaoao leva e tēvoló e feituʻu ko iá. ʻUhinga naʻe ʻikai ke lava ʻe he kau akó ʻo siʻi kapusi e tēvoló. Naʻe siʻi fakaaoao e tēvoló ʻi he moʻui ʻa e tangatá. Ka mou fanongo ki he meʻa naʻe talaange ʻe Sīsū, ʻoku malava e meʻa kotoa pē ki ha taha ʻoku tui. Ko ʻene lea ia ko ē ki he tangata naʻe haʻu mo hono fohá. Pea kalanga leva e tamai ʻa e tamasiʻí ʻo pehē, ʻoku ou tui pē, tokoni ʻeku taʻetuí. Ko e meʻa mahuʻinga kiate kitautolu ke tau kole ki he ʻEikí, tokoni mo kitautolu ʻoku faingataʻa ke tau tui tautolu ʻoku mālohi ange ʻa e ʻEikí ʻi he mafai ko ē ʻo e tēvoló mo faʻitoka. ʻOku ʻaonga ke tau ngaahi putu, ko e ngaahi tuʻutuʻuni, kapau ʻoku fai funga e putú ʻe ha taha pea toʻo tokua ʻa e fala, ʻa e fala kelekelé ia tokua naʻa toe mate ha taha. Mou sio ki heʻetau tui tēvoló, ke tau lava ʻo toʻo e meʻa, Pea kapau ʻe ʻatu e faitoʻo ia ko ē ʻe he toketā ko ē, tau lava ʻo toʻo e kiʻi fakamahaki tokua ia. ʻOku kei mālohi, ko e ʻuhinga ʻoku kei mālohi ʻa e ivi ʻo e tēvolo ʻi hotau lotolotonga kau Tonga, ko e teʻeki ai ke tau tui, ke teʻeki ai ke tau kalanga fakataha mo e tangata ko eni, ʻEiki, tokoni ʻeku taʻetui. Ko e ʻikai ke u tui, ʻoku ʻikai ha mafai ʻa e tēvolo ʻiate ia pē, ka ko ia pē ko ē ʻe ʻange kiate ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku mou meaʻi ko e meʻa naʻe hoko ia. ʻAho ko ē ʻo e kolosi, ko e ʻaho ia naʻe hanga ai ʻe he ʻEiki ʻo kapusi ki tuʻa ʻa e ʻeiki ʻo e māmani ko eni. Sione vahe 12 veesi 31 ki he 33. Talamai ʻe Sīsū, kuo hoko eni ʻo fakamaau e māmani ko eni, ʻe kapusi ki tuʻa eni ʻa e ʻeiki ʻo e māmani ko eni. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ʻa Sīsū, kapusi e ʻeiki ʻo e māmani ko eni mei hēvani. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai hano ivi ʻoʻona ke ne hanga, ke ne puleʻi he kakai hēvani. Ko ia mo ʻene kakai, kapusi kinautolu ki heli. Koeʻuhi ko e kolosi, kakai kotoa pē ʻa e tēvolo, ʻoku kapusi kinautolu ki heli. ʻA ia, ʻo kapau ʻoku teʻeki ai te ke tui koe ki he kolosi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki he ivi ʻo e Lami, ki he taʻataʻa naʻe tafe he kolosi, ʻoku ke kau koe he kapusi fakataha pea mo e kakai ʻa e tēvolo. ʻA ia, ko e lau ko ē ʻa Sīsū pē, pea kapau ʻe hiki au ki ʻolunga, te u tohoaki e kakai kotoa pē kiate au. Ko ʻene lea pehē ke fakatātā atu e anga ʻo e mateʻanga te ne pekia. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito kiate kitautolu kāinga. Ko ʻetau ngāue ʻoku fai ʻe he siasi ko hono hiki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki ʻolunga. Koeʻuhi ke tohoaki ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi e kakai kotoa pē kiate ia. Ko e hiki hotau siasi, pe ko e hiki kita faifekau, pe ko e hiki hotau siasi ko e Uēsiliana, pe ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku tau faʻa nofo tautolu ʻo hiki e ngaahi meʻa ko ē. Tau hiki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau hanga ʻo malangaʻi e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau fai e meʻa kotoa pē ke langilangiʻia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke tau ʻomai ki he siasi koeʻuhi ko ha meʻa ke maʻu maʻatautolu, haʻatau langilangi, pe naʻa mo ha fakakaukau ki ha tāpuaki. Ko e fakakaukau fakatēvolo ia. Ko ʻetau ō mai ki he siasi, ko ʻetau fai e ngaahi meʻa ko ē ʻi he siasi koeʻuhi ke langilangiʻia e, ke hiki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke māʻolunga meiate kitautolu. Koeʻuhi ke ne tohoaki ʻe ia e kakai kotoa pē kiate ia. Ko ʻetau fakaʻamu, ko e tohoaki mai pē e kakai ki hotau kiʻi siasi. Kae, ko e tohoaki mai e kakai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke nau maʻu moʻui ia. Fiefia pē ʻalu e kakai, ko e kakai ʻoku nau ō mai ʻo maʻu siasi pea nau ʻalu nautolu ia. Fiefia pē, ʻoku mahino pē naʻe teʻeki ke tohoaki kinautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe tohoaki pē kinautolu ʻe he siasi, mahalo naʻá ku tohoaki kinautolu ʻaki haku faʻahinga ivi. Ko e kakai pehē, ʻikai tolonga kinautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoua kuo tohoaki kinautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea te nau tolonga leva. Koeʻuhi ka tohoaki kinautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, heʻikai lava ʻe Sētane ia ke ne toe hanga ʻo toʻo kinautolu mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ko e ʻuhinga leva ia e fakamatala ko ē ʻa Paula ʻoku pehē ʻia Kolose vahe 2 veesi 13 ki he 15, ko kimoutolu foki naʻa mou mate ʻi hoʻomou ngaahi faihala, mou taʻekamu, ʻa e kei kakano ia, ʻa e kaungā fokotuʻu hake kimoutolu mo Kalaisi ʻi he toetuʻu ʻa Kalaisi, hili ʻene fakamolemole ʻetau ngaahi faihala kotoa pē, ʻio, hili ʻene tāmateʻi ʻa e tohi ne fakamoʻua kitautolu ʻaki hono tuʻutuʻuni, ʻa e tohi ko ē naʻe tuʻu ko hotau fili, ʻio, kuo ne ʻave ʻa e tohi mo ne pūnufuʻu mai, he naʻa ne tuki faʻo ia ki hono kolosi, ʻo ne huʻihuʻi meiate ia ʻa e kau pule mo e kau maʻu tuʻunga, ʻo ne mātuʻaki fakaʻaliʻali kinautolu, heʻene sipikaki kinautolu ʻi heʻene ʻAfio. Kolose vahe 2 veesi 13 ki he 15. ʻIo, kuo ʻosi hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakavaivaiʻi hotau, ko hotau fili lahi taha. Ko e ivi ko ē hotau fili tēvolo heʻetau moʻui, ko ʻetau ngaahi angahala. Ko ʻene hanga ʻo tukuakiʻi maʻu pē kitautolu, ʻoku ʻikai totonu ke tau maʻu e moʻui, ko ʻetau ngaahi angahala kotoa pē. Ko ʻene hanga ʻo fakamoʻuaʻi kitautolu ʻaki ʻetau ngaahi angahala. Ka ʻoku sio, talamai ko hotau tohi moʻua ko ia ki he angahala, naʻe toʻo ia ʻe Sīsū ʻo tuki faʻo ki he kolosi. Pea kuo ʻosi kaniseli hotau moʻua. Ko ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ivi ʻa e tēvolo kiate kitautolu. ʻE haʻu pē ia ʻo fai ʻene tukuakiʻi kovi. Ka ʻoku totonu ke tau lea ki ai, Sētane, tuʻu ki mui. ʻAlu mamaʻo mei heni, he kuo ʻosi fakamolemoleʻi au ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ʻoku ʻikai ke mafai ʻa Sētane ke ne fai ha kovi ʻi māmani. Tuku kehe, ʻoka ʻange ki ai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku taau ai ke tau kole ki he ʻEiki ke ne taʻotaʻofi ʻa e fuʻu ivi ʻo Sētane, ke ne fakangatangata ʻa e ivi ʻo Sētane. ʻOku ʻikai ke tau kole ʻatautolu kia Sētane ke ne hanga ʻo taʻotaʻofi hono fuʻu ivi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano ivi ʻaʻana. Kapau te tau kole kia Sētane, mahino ʻoku tau kau tautolu mo Sētane. Pea tau kole kia Sīsū, he ko Sētane ʻoku ne puleʻi ʻa Sīsū. Tokoni mai ʻEiki ke pehē ʻemau moʻui, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.